Биринчи шу видеогъа къарагъыз, аз гесегине, сонг шогъар бираз сёз къошажакъман. Почему халяльное? Что значит халяль? Что значит халяль? Да. Значит, ну, как тебе объяснить? Принесли жертвоприношение, не током убили, а, я понял, животное, а зарезали. Правильно. Это кровь халяль. Пустили, да. Вот это значит халяль. А кто-то за этим следит? Ты вот откуда знаешь, что оно действительно халяльное? В Германии я сомневаюсь, что так. Но есть сертификаты, некоторые дают. Есть которые люди, которые сами режут и привозят мясо. А ты знаешь, что я вчера пил кока-колу турецкую, и там была надпись «Халяль»? Это что значит? Возможно ли такое? Ну, в кока-коле как такое может быть? Вот, а, кстати, описалось халяль. Турка-кола, знаешь, турецкая кола называется Турка. Это я не знаю, честно говоря. Бу шашлык этеген яш соравгъа бир аз затын къошмай, бир тамам кюйде англашдырмай айтды. Гьалал бола, ким булай ашама ярайгъан гьайванланы, тавукъ болуп, тувар болуп, мал болуп, эчки болуп, тюе болуп, шоланы ким сойса да, гьалал болуп къалмай о. Мисал учун, капир адам сойса да, гьалал болмай. Гьатта бисмилла салса да, Аллагьу акбар айтса да, гьалал болмай. Гьалал къачан бола? Гьалал бола, бусурман адам пычакъ тартып сойгъан заманда гьалал бола. Ону тёгюртюп оьлтюрсе, ону йыгъып оьлтюрсе, ону бугъуп оьлтюрсе, ону уьстюне бир зат ташлап оьлтюрсе, ондан о гьалал болмай. Гьалал болагъан къайсы, бизин шафи мазгьапда шогъар бусурман адам, гьатта бисмилла салмаса да, Аллагьу акбар айтмаса да, шо адам шогъар пычакъ тартып, бусурман адам сойса, шо гьалал бола. Гьали кёбюсю адамлар гьалаллап айтагъан затны тюз англамайгъанлар да бар, тюз англагъанлар да бар. Тюз англагъан къаясы шулайдыр. Бусурман адамгъа ашама ярайгъан гьайванлар бар, жанлар бар. Мисал учун, мал, эчки, уьйде болагъан къаз болуп, бабиш болуп, не билейим, тавукъ. Шолар бары да, туварлар бары да бусурман адамгъа ашамагъа ярайгъан жанлар. Шоланы бусурман адам сойса, шолар гьалал бола. Сонг шоланы майы болуп, шоланы гьар бир заты булан этилген зат да, шолар да бары да гьалал бола. Ай, мисал, шоланы майы булан башгъа майдан болагъан продукт этсе, шолардан болагъан зат булан башгъа бир ашамай ашайгъан зат этсе, шолар бары да таза бола. А къачан шолай бусурман адам ашайгъан жанланы, бусурман адамгъа ашама ярайгъан жанланы ток уруп оьлтюртсе, яда бугъуп оьлтюртсе, яда не зат, аллап, кёп минглер булан сакълайгъан, тавукъланы сакълайгъанлар бар. Олар о гьар тавукъну соя турмай, ичине ток йиберип, шо биз этеген зат бар, шо этип, тавукъланы оьлтюртюп къоя. Шо гьалал болмай. Гьатта ону уьстюне оруслар язып къойма бола, гьалаллап айтып. А гьалаллап айтагъан зат не зат англашдыра? О оруслар тура, о соймагъа не обязательно. Ай, бусурман адам ашайгъан зат буса, ашама ярайгъан буса, не, донгуз ярамай бусурман адамгъа ашамагъа, а тавукъну ярай бусурман адам ашамагъа. Шо нечик оьлтюрсе де, значит, шо гьалал бола деп, олар язып къоймагъа бола, олар уьстюне гьалаллап айтып. И адамлар шогъар алданма ярамай. Шо гьалал бола деп айтып. Сонг гьали бу яш экинчи гезик бугъар зат этди, сорав берди, Кока-Коланы уьстюнде гьалал язылгъанын айтып. Сиз кёп тюкенлерде, булай, гьар бир продуктагъа артына буруп, гьар ерине къарасагъыз, кёп продукта бар, оьзюню уьстюнде гьалал язылгъан. Мисал учун, майонез, майонезлеге язылгъанлар бар гьалал деп, гьабижай банкалагъа, булай, тёгеген майлагъа, семечка майлагъа, гьатта мороженогъа, тамакълагъа, не билейим мен, не затгъа да, конфетлер бар язылгъан, гьатта бир-бир мармеладлар бар гьалал язылгъан, нече тюрлю не зат да бар, оьзлеге гьалал язылгъан. Шолар нече англама герек шоланы? Гьали, мисал учун, кукурузный банка болсун, яда йымыртгъа болсун, нече англама бола шо гьалаллап айтып? Гьали йымыртгъаны гьарам тайпасы да болуп, гьалал тайпасы да болуп деп адам англама бола. Бир интерес гелме бола адамгъа. Гьалаллап айтагъан зат, ай, о бусурман якъдан, бизин якъдан къарап алмай ону. Оруслар огъар гьалаллап айтагъан затны, огъар химия къошулмай, огъар красителлер къошулмай, огъар ГМО деп айтагъан зат къошулмай, огъар яман зарал, адамгъа зарал берме болагъан зат къошулмагъан, натуральный, таза затдан этилинген заар, таза затдан оьсген заардан болгъан йымыртгъа деп айтып, шолай, шо ягъындан шолай гьалал деп айтма сюе. Гьалал деп айтагъан затны олар, бу къысгъача айтгъан заманда, натуральный продукт деп айтып къойма ярай шогъар. А гьатта булай сыр, сыр сюртеген щёткаланы да гёргенмен, уьстюне гьалал язылгъан. О да не затдыр? Ай, бир, шолай бир-бир щёткаланы донгузну тюгюне этеген щёткалар да бола. Олар гьарамдыр. А бу обычный булай силикон тайпалардан, шолардан, гьайван затын этмей, шо заардан, башгъа заардан, пластмасса заардан этген тайпалары гьалал деп айтып язылгъан щёткалар да бар. Гьали, мисал учун, къазан сапунну уьстюне гьалал язылгъанлар да бар, гьарам да, булай башгъа бир зат язылмагъанлар да бар. Гьалал язылгъан затны нечик англама бола? Ону гьалал язылгъан буса, эгер де къазан сапунгъа, шону, бир де гьайванны майы къошулмай, бир башгъа затны къошуп этилинген деп айтмагъа бола. О гьалал бола бусурмангъа. Яда бусурман адам союлгъан гьайван. Мисал учун, тана болсун, башгъа сыйыр, башгъа бусурман адамгъа ашама ярайгъан гьайванланы бусурман адам сойгъан, шону майындан къошулуп этилинген къазан сапунну айтамса, шо да бола гьалал. Шолай орус халкъ, бусурман, гьатта бир-бир бусурманлар да болуп къалмагъа да бола, шолай гьалал деп айтагъан затны, зарал этилген, адамгъа яман зары къошулмай, таза продукт деп айтагъан зат гьалал деп англама бола. Яда бирлери шолай бусурман адам сойгъан гьайван, шо гьалал бола деп шолай англай. Шолай англамакълыкъ, шо бусурман адам сойгъан буса гьайванны, ашама ярайгъан гьайванны, шо гьалал бола. Шо саялы бек тергев беригиз. Сосиска болсун, колбаса болсун, башгъа наггетслер болсун, кёбюсю шону уьстюне гьалал язылып къала. Гьали шо кёбюсю гьалал язылгъан заманда, шо ГМО къошулмагъан, краситель къошулмагъан, химия къошулмагъан, гьалал деп айтагъан да язгъан олар. Оьзлер о гьайванны бусурман адам сойма да соймай, уьстюне о химия зат къошулмагъан гьалал язгъанмы, яда гертиден де шо бусурман адам сойгъан затдан этилинген колбаса, сосиска, шолай гьалал язылгъанмы, шогъар тергев берме герек. О саялы кёбюсю къыр шагьарлардан гелген буса, мисал учун, Москвадан чыкъгъан буса, Питер деп, онда, не билейим, башгъа шагьар, орус шагьарланы, яда Беларусь деп, о якъдан чыкъгъан буса, шоланы болгъан чакъы шо затгъа къарамай, шоланы алмай, башгъа, бу бизин Дагъыстандан чыкъгъан, Чечнядан чыкъгъан, бизин якъдагъыланы алсагъыз, шолай затдан арек болурсуз. О орус халкъ, о башгъа адамлар, бусурман тюгюл адамлар шолай тавукъну, ток уруп оьлген тавукъну, бусурман адам соймагъан тавукъ болсун, башгъа зат болсун, ону олар уьстюне гьалал язып къоймагъа бола. Ай, шо химия къошулмагъан гьалал деп айтып. О саялы билигиз, гьалалны эки тюрлю къаясы бола. Бири тюз, бири къынгыр экен. Аллагь оьзю бек биле.